Barakatuhu. Ay nya, ka fo sina, mate ni kani? Samay day no. Hala ay ga sintin ga ni hã, ay ga ba ay ma du ni maayo. Mate ka ci ni maa? Adamu Isufu. Adamu Zibbo. Masha Allah. Ni wo Nigérien no wala? To, madalla. Hausance wala Zarma? Doso. Doso gida. Masha Allah. Sohõ hayo kaŋ ay go ga di wo, nin no go ga te wala mate no? Nin no go ga te. Ifo no woone wo? Oho, rhinocéros no da nga izo wala? Oho, nga nda nga izo. Oho, Zarma ciine ga i ga ne a se mate? Hilli fo. To, madalla. Sohõ hayey wo kulu kaŋ iri go ga di wo, ni kambe goyo no wane? Hay kulu kaŋ ni go ga di, kulu koyri go, iri ye day-day, kaŋ boro kulu kaŋ ni ma beera, ka te ka gisi. Yaadin. Da boro fo ka ka ne nga ga ba ya wo cine, bora kaŋ hã din, ni no ga a taasi. Da ni da a ga ba, ni ma ni calay te, araŋ ma du ka te. Wo ni goy kaŋ ba din no. Mais afo, ni go ni ga hin ka te, gaskiya iri si ŋwa ka di ka te no. Yaadin. Ni goy ba, guro ma di ne, guro ma di ne, furkey ma du ka bane. Irkoy ma araŋ bayra tonton. Irkoy ma araŋ karaama bayrandi ga tonton. Iri saabu. Amin.